Kola za mesesele mwana yanga, e mwana yanga monekene nyoka moyo, e nyoka moyo nikele mwana ndumba, e mwana ndumba bokele bo Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, e muna Kongo monekene ngoma tanu, e ngoma tanu sisa nge bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. Ndu, ndu, bakundundu. Ndundundu, bakundundu. Batata ye bamama, bampangi bazola, bena Kongo, tuka ku Nsundi, ku Mbamba, kiambote kieno. Tekila mu baka mpova nzolele lomba nlemvo ntete, kadi ka mwa fi ntangu filutidi, ka tuta lenda diaka tula vidéo ko mu nani, mu YouTube, mama tadidi lwazu kieto tubokelele vo Nzila Kongo RTV. Mu mvu wavioka mu ngonde ya 10, mu lumbu kia 25, twayala nkuwu, ye twasongela vo tuvenge lwazu eki kifwete kutusadisa mu diambu dia teza nwana mvita ya ntombolo ya lusansu lweto, ndinga eto Kikongo ye kinkulu kieto. Ye twavana lwazu kiokio nkumbu kia Nzila Kongo RTV. Tuvenge mvu wa mvimba, mpeleko vo ka tukele beni ye mpwasika yafwana ko, mu diambu dia vaikisa zi vidéo zafwana, kansi tuta tatamena sala kisalu, ye tuti sa ngolo kinumana vo tuenda ku ntwala. Malembe malembe, mu luyikamu lweno, tutina ye minu vo salu kio se kienda ku ntwala. I diodio vo tululombele, lwaniema e sinsu kiokio kia ngunga kina mu vidéo, mu diambu dia kota mu nkanda moyo, ye mu mpila yoyo, si lwasadisa beni lwazu kieto kia Nzila Kongo RTV. Twavovela mu nkuwu yoyo ya ntete vo tuzolele beni sala kisalu mu diambu dia teza nwana mvita ya ntombokolo ya ndinga Kikongo. Ye mu nzila ndinga Kikongo, lusansu lweto lwa mvimba lwa Kongo, ye kinkulu kieto. Kadi nkangu uvidisi kinkulu kiani, uvidisi lusansu lwani, nkangu wowo ukitukanga bonso lukaya lwa yuma, elo lunatukanga kwa mpeve leka, kani ya fioti, konso kuna izolele kunata. Kansi vo una wasikalala muna lusansu lwaku, vo zeye kinkulu kiaku, mu ntangu yoyo si wakala na ngwi, ye si wakala ye lendo kia telama ntangu zawonsono, bwidi va ntoto vo bwidi mu ntovoka za mpila mu mpila. I diodio tumwenene vo mu mvita eyi beto Bakongo tuti zola nwana ya katuka mu kinkole kia mpila mu mpila, mu katuka mu nsoni ezi tuna zau, ye mu mpasi za mpila mu mpila, nanga nwana mvita lusansu, nwana mvita kinkulu kieto, ina mvita ya ngudi eyi tufwete yantikila. Twavovela mambu ma ndinga Kikongo, ye mpe twayantikila zi émission evo zi vidéo zeto mu mama matadi Kikongo. Unu, tuzolele banda ye banda kesa diaka, ye koma kibeni nsonso, mambu mu matadi Kikongo. Ye kidia kiuvu kia nkia sumbula kwa beto Bakongo, vo tuvidisi ndinga eto. Ingeta, mu vidéo yoyo imosi yavioka, nanga yoyo yasala kwa tata Georges ye professeur Diamonika Diankuka Jérôme, kiuvu kiokio kiadiwa. Kansi tuzolele vutuka diaka, mu dia teza koma nsonso. Bayingi bau vo bila nki tweti tatamena sadila Kikongo, kolo kina vo bantu bayingi ka bawanga Kikongo ko. Yavana mvutu, ye ngiti tatamena vana mvutu vo Kikongo i ndinga eto, beto Bakongo. Konso ndiuna zeye vo Nkongo kena, mvita yiyi yina ya yani. I beto kaka tufwete nwana mvita kinumana vo Kikongo kiavutuka mu kiandu kia nzitusu. Ye mu diodio tufwete sa ngolo vo kuna yaki yaki ko mu wa ye visa Kikongo, i ka mu vutukanga kaka manima ko ntangu zawonso, ye sadila ndinga zankaka, si wazayila vova Kikongo, ye si walendela toma lenda vova Kikongo. Nanga vo bonso bavovanga mu ndinga za Kimputu vo, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Vo mu teza una, mu sala una, ye mu ntangu yoyo, si wayantika nunga, mu toma sala kisalu kiaku ye nunga mu konso mvita yoyo uta nwana. I diodio beto tumwene vo, bobo bena ye nsatu vo Kikongo kavutuka mu tandu, va kiandu kia mu nzitusu, bafweti sa ngolo mu yantika wa ye visa beni ye vova Kikongo. Malembe malembe, vo unu nanga si wawa 50 muna nkama ma mambu, mbazi si wateza, vo sididi ngolo, si wateza wa 60, ye manzimunina, si watoma yantika wa ye vova kibeni Kikongo buna kifwe. Kiuvu kieto beto vo nki sumbula kiokio kilendele kutulwakila kwa beto Bakongo, vo tuvidisi ndinga eto, ndinga eto Kikongo? Bisumbula biayingi bilwakanga kwa nkangu a bantu uvidisi ndinga. Beto Bakongo, vo tuvidisi ndinga eto Kikongo, kima kia ntete, si twavidisa kimuntu kieto. Kadi ndinga i sinsu, ndinga i yau isonganga kimuntu ovo lusansu lwa bantu. Kadi mu kati kwa ndinga i mwau muna mpeve ya kimuntu kia konso nkangu a bantu. Vo tuvidisi ndinga eto, il faut que vo mpeve yoyo tuvidisi yau. Ye mu ntangu yoyo, si twakala diaka ye lendo kiafwana ko mu va ntadisi ya makanda mankaka. Dia zole, nkia sumbula kilendi kutulwakila, vo tuvidisi ndinga eto? Vidisa ndinga eto, il faut que vo vwata ndinga za banzenza. Kadi kavena muntu ko ndondo lembolo zaya kala ye ndinga. Kadi ndinga i lwazu kia ngudi, kiokio kina vo konso muntu kasadilanga mu dia tambakesa mabanza mani, ngindu zani kwa bantu bankaka. Il faut que vo vidisi ndinga ya ngeye, si wayantika tambakesa mabanza maku, ngindu zaku, kwa bankaka, mu ndinga za nzenza. Mu ntangu vwende ndinga ya nzenza, il faut que vo bamfumu a ndinga yoyo, wazola kuzolele ko, bena na dede mfumu kwa ngeye, kadi babo bafweti kuyadila, kadi bavene e lwazu kia ngudi mu kuyadila. Kadi mu ndinga i mwau mutambakeselwanga lusansu. Mu ndinga i mwau mutambakeselwanga mansweki ma mpila mu mpila. Evo ngeye vidisi ndinga aku, il faut que vo mu ntangu zozo, mansweki momo vidisi mau, ye mambu mayingi momo mena mu ndinga beno, mu ndinga aku si wavidisa mau. Bonso luzitu, bonso nzayilu, bonso mansweki ma nza, ye bonso bobo. Kadi vo tutadidi, tuvwandanga mu nsi. Nsi yoyo, nsi ya Kongo. Nsi ya Kongo, fulu, vuma biayingi bina mu nkumbu. Nkumbu zozo, nkumbu za Kikongo. Mu ntangu nge kuzeye ndinga Kikongo ko, bwe si wazayila nsasa ya nkumbu za bifulu ye vuma biobio biawonsono? Mu ntangu yoyo si wakituka bonso mpofo, kwenda ziete va fulu, lembo kuzaya mansweki ma fulu kiokio. Vidisa ndinga i kwisa mpe lendo kieto. Ye mu ntangu yoyo muntu ndondo uta vova ndinga ya nzenza, si kakala muntu, si kayantika lebakana va ntadisi a bantu bobo. Bonso bavovanga mu kifrançais, si wakala complexé. Ntangu mfumu a ndinga keti vova, nge uti kimona nditi ku nsi a yani, ku nsi maveve ma yani. Il faut que vo mu ntangu yoyo, si twakala kibeni twadiatilwa kwa bau. Ye bobo luta vova ndinga au, si bazola kuluyadila. I diodio yazayisa mu émission imosi yavioka vo, beto Bakongo, mvita ya kimpwanza, nanga mvita yoyo mu ndambu zole ina. Kimpwanza va ntadisi ya bamindele, eba baiza kutuyadila, ka mwa mvu miayingi, mais kimpwanza mpe va ntadisi ya makanda mankaka ma zinsi zozo tunina beto Bakongo. Kadi mu ntangu yoyo ina vo, ka tuta lenda diaka vova ndinga eto ko, bobo bena mu ndinga, bavovanga ndinga zankaka, bamfumu za ndinga zankaka, zozo tuta vova beto, ou bien zozo tuta tanginina beto, si bakala ye lendo mu beto. Ye nanga tuti mona beni, unu, vo mu mayala ma nsi eto, nanga bayingi beti nyonga mu mona vo beto Bakongo, tukitidi diatilwa kwa makanda mankaka. Mpangi umosi wasadidi nkanda, ye watezele vanga zi études mu tala fioti bweyi luyalu lwa Kongo Central luna lwa kabo, luna makabu. Ye mwene vo mu kati kwa ba députés provinciaux, par exemple, bobo tuna bawu mu tandu kiki, bobo bena kibeni bena mu lutumu lwa Bakongo, bo mfumu zawu Bakongo bena, bena kaka 25 muna nkama. 75, ndemvokela, 75 va nkati wa bawu bena ku lutumu lwa mfumu za nsi, ovo za bilanzi bia nkaka bia nsi eto a Kongo. Bonso bunina lendo kia bawu. Mu ntangu si twabaka mpwasika ya nkaka nanga si twateza fioti vovila mawu mu kiaki kwa ronso. Diodio dieti songa bweyi beto Bakongo tukotele ku maveve ovo ku lutambi lwa bankaka. Ye ka tuna ye lendo ko mu tanina mo ma beto kibeni, ye yadika mo ma beto kibeni. Ye mu ntangu yoyo lendo kieto keti kuya, kadi kimpeve kieto keti kuya, nzayilu zeto zeti kuya, kimuntu kieto keti kuya, ye bonso bobo. I diodio tuta tela vo, vidisa ndinga eto, i vonza kia ngolo kibeni kwa beto. Nkuyi ya zole tuyadidi yawu kwa beto Bakongo bawonso mu zaya vo, mambu ma ndinga ka mambu ma nsakana ko. Ka tubanzi ko vo vidisa ndinga, bonso kina kwani kima kia mpamba kwa beto. Vo tuvidisi ndinga eto, il faut ko vo kimuntu kieto kivididi. Ye mu ntangu yoyo, ka tuyutuka ko mu mona vo tukitudi kweto wayi mi kwenda tumwa nkuni ye maza kwa bankaka. Mu diodio tutambudila konso mpasi zina zikutulwakila, kadi beto mosi tuzolele. Mais vo ka tuzolele yadilwa ko ye nyemenwa kwa bankaka, kinumana vo beto ye bawu twakala bonso twavova mvovana ya bantu bo bena tezo kimosi, tufwete sa ngolo kinumana twavutukila kikilu kimuntu kieto. Vutukila kikilu kimuntu kieto, i vutukila lusansu lweto, vutula ndinga eto, ye zaya kinkulu kieto, buna bufwene. Ye mu ntangu yoyo, si twakala bantu ba lendo, bantu ba luzitu, bantu ba ngemba muna kati kwa nsi eto. I mambu momo nkele mawu, bampangi bena Kongo, tuka ku Nsundi nate ku Mbamba, mu tini bia bionso e bilukundanga. Iluvene diaka biyenge, ilukayisi, iluvutudidi funda dia matondo. Muna ntangu zawonso twasa ngolo kinumana vo zi vidéo zizi zamwangana. Tululombele lwamwangisa zo mu bibuka biawonso lunina. Ye lunyema fi mwana ngunga fiofio, kinumana vo ntangu zawonso tubakidi mpwasika vaikisa vidéo ya nkaka, lwazayanga, ye kinumana vo lwalandanga yo ye wa mama tuvovele, mama tulombele. Tuna ye mfunu a lusadisu lweno, kadi kisalu kiki, kaka beto bakulu. Diambote kwani mu mona, mu nyonga, mu mona vo lusansu luvutuka. Mais vo ka tuyikamene ko kinumana vo lusansu lweto lwavutuka va kiandu kia nzitusu, nanga beto bakulu si twabwa mu vonza bia mpila mu mpila ye mu nzimbusu ya ngolo beni. Matondo, bika Tata Nzambi ya Mpungu Lulendo katusakumuna, ye bika bakulu beto batuyikama mu mvita yayi twanunga. Ingeta. Ngiele, ngiele, mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele, mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo, mbongele luvuyi lwame. Luvuyi lwame, tungila nge mbangu zame. E mbangu zame, ngiayila nge ngola zame. E ngola zame, sesele vana yanga. E vana yanga, monekene nyoka moyo. E nyoka moyo, nikele mwana ndumba. E mwana ndumba, bokele vo waikate muna Kongo. Waikate muna Kongo. Waikate muna Kongo. Waikate muna Kongo. E muna Kongo, monekene ngoma tanu. E ngoma tanu sisa nge Bakundundu. E Bakundundu pelekete Bakundundu. E Bakundundu pelekete Bakundundu. E Bakundundu